अरे नयन तरसई हो, नयन तरसई, अरे गाकी नया वही नयन तरसई। अरे लड्डू बनायन, पेड़ा बनायन, और बनायन जिलेबी घर के घर, गाकी नया वही नयन तरसई हो, नयन तरसई हो, नयन तरसई, अरे गाकी नया वही नयन तरसई। आइ जाओ, आइ जाओ, लियो मिठाई, पेड़ा, रसगुल्ला, जिलेबी, बालूस्याही। बुढ़िया खाई जवान हुई जाई, बुढ़वा खाई ऊपर चला जाई। आइ जाओ, आइ जाओ, लियो मिठाई। बहुत नीक कियो बड़के बप्पा, मिठाइक दुकानिया खोल के। आइ गयो, आइ गयो, तू चूना लगावे। अरे, अरे, बड़के बप्पा, हम पान नाई लगाइत है कि तोहरे चूना लगाई दियब। लाओ, लाओ, पहिले एक पीस खाई हम। कलुआ, हाथ न लगाई हमरे मिठाई मा। अबही बोहनी बट्टा भय नाई, तू आइ गयो पहिले सबेरे सबेरे चीखै। अरे बड़के बप्पा, यत्तत बड़ा झूठ बोलत हो। अबही हम्मा मिला रहा झोरई काका के बेटौआ, कहत रहा बनवारी भैया खेस लइके आएन मिठाई, लइके जाइत ब ससुरारी। और तू कहत हो बोहनिए नाइँ भइ। अच्छा, उ झोरइक बेटवा रहा जउन आए रहा, उ तो फोनपे पे 40 रुपया डालके चला गया है। जब तक एक्को रुपया कैश नाहीं मिलत, लक्ष्मी का जब तक गोड़ न धरो, तब तक आत्मा के संतुष्टि नाहीं मिलत। बोहनी बट्टा कैसे मान ली? जाव बड़के बप्पा, मोबाइलिया उठाइके माथे लगाई लियो और चार्जरवा के पिन मा दुई ठो अगरबत्ती लगाई लियो। होई गे पूजा पाठ। ए चाचा, का का बेचत हो? आलू, प्याज, लहसुन, मिर्चा, खरबूजा, तरबूज, का चाही तुम्हें? धरे रहा अपन लहसुन, मिर्चा, तरबूज, खरबूजा। अरे, अरे, सुनो, ई मारे ससुर बोहनी खराब कइ दिहो। इतना गोहराई पे एक ठो ग्राहकी आए रहा, और तू ओका बताई दिहो खरबूजा तरबूज बिकात है, भगाई दिहो ग्राहकी। बड़के बप्पा, तू नहीं जान पायो, ये अनारकलिया के बहिनिया रही, आए रही। हाँ तो? हाँ तो बड़के बप्पा, सुनो बताइत ह। एक दिन अनारकलिया के घरा हम फोन किहन, अनारकलिया गई रही अपने दीदी किहाँ, हम जान नाइँ पायन। तो फोनवा उठाइस ई चश्मैया, तो हमसे खूब जोर क बतुआन। ओकरे बाद हमसे कहत ही, "अनारकली गई अपने दीदी किहाँ।" तो हम कहेन, "नंबरवा दइ दियो अनारकलिया के।" तो उ अनारकलिया के बजाय अपने भैया के नंबरवा दइ दिहिस। बड़के बप्पा, हम फोन कियन, वाह गारी, वाह गारी हम्मा दीस यकर भयवा। सामने ना पड़न, नहीं तो सार मारिन डारत। कौन तू आरती उतारे वाला काम किहे हो? मार जा वाला काम किहे हो तो मार जाबे करबो। अरे ये बड़के बप्पा, नहीं तो दूसर के होती तो आर पार कइ दीत तब्बे जाइत। हाँ भाई लोग, तो वीडियो कइसन लाग? वीडियो अच्छा लाग हो तो लाइक, शेयर, कमेंट कइ दियो। ऐसे रोज निक निक वीडियो देखे के पइबो।